Cjâr il gno biel e fuart çoc di len. Fra lis mans jo cun tant amôr ti ten. Vuê tu no tu âs ancjemò la tô vôs, ma ti fasarai fevelâ intun mût maraveôs. Orpo, Vigji, no ti vevi viodût rivâ. O jeri che o fevelavi cul gno amì, çoc di len. Po no po? Sigûr che al capìs. Cul len si rive a fâ di dut. Tu viodarâs. E rivade la zornade, fasarìn une ridade, cun braure jo tal dîs, clame adun parint e amîs, ducj insiemi inte cjasute, scoltarìn une storiute, conti, zûcs e mûts di dì. Ogni dì si fâs cussì, dut plui biel dal gran furlan. No sta pierditi, Maman, no sta lâ lontan, lontan. Sta fer, cjale, cjale, Maman, dut plui biel dal gran furlan. No sta pierditi, Maman, no sta lâ lontan, lontan. Sta fer, cjale, cjale, Maman, e no sta lâ lontan, lontan. Sta fer, cjale, cjale, Maman. Orpo! Aio sintût ben? Isal stât il çoc di len a tucâ? Ma Vigji, ma parcè mi fasistu scherçs? Tu sês stât tu a tucâ cu la tô çatute. E je rivade une email. Mandi Daria, o soi Daniele di Sammardencje, un paîs sore Tarcint. Ca di nô o vin la tradizion dai tomâts a Carnevâl. Ju cognossistu? Maman! Mandi Daniele! Oh, ce maravee! A mi mi plâs cetant cheste tradizion dai tomâts che o vês intes valadis de Tor e a Tarcint. Ma ce disêso vualtris fruts che o sês a cjase se us conti alc su cheste tradizion dai tomâts? E a ti, Vigji, ti fasarai viodi che un çoc di len al pues deventâ tant di plui di ce che tu pensis. Frutis e fruts, us presenti i tomâts. I tomâts a son lis mascaris di len dal Carnevâl a Tarcint. I mascarârs, invezit, a son chei che cun cetante abilitât e precision a intain il len par creâ musis cun espressions diferentis. Dispès chestis musis a puedin rapresentâ cualchi personaç dal paîs, come il sindic o il pancôr. Cualchi volte lis musis a rapresentin ancje cualchidun une vore famôs, o di cualchidun che si fevele di lôr par television. Cui podaressistu jessi tu? Forsit Vigji? Opûr Bete! Ben, in fin dai fats ancje lôr a son une vore famôs. Il len che al ven doprât pal plui al è chel dal olnâr, dal vencjâr o dal tei. Oh, biele domande, Vigji. I mascarârs a son cussì bulos che a rivin a fâ mascaris avonde lizeris, di rivâ a metisi intor cence fature. Pensait, daûr de tradizion dome i oms a puedin metilis intor. Une volte a levin ator pal paîs in doi grups. Un clamât a Brut, o ben chei che a vevin intor il tomât, e l'altri grup a Biel, o ben chês personis che no vevin la mascare e che a vevin il compit di visâ che i tomâts a jerin daûr a rivâ, e lu fasevin zigant, berlant o sunant un cuar di cjavre. Robe impuartantone, cui che al à la mascare intor nol à di fâsi cognossi di nissun. Al è par chest motîf che, par dispiet, si ufrìs alc di bevi al mascarât, cussì lui al tire sù il tomât e cussì la int e rive a capî cui che si plate sot. Ce tradizion, no mo, fruts? Ancjemò in dì di vuê e je une vore vive. A son mascarârs che a intain il len, a fasin i tomâts e a metin in scene i strîts, o ben senutis di ridi. Dai, sù mo, Vigji, anìn! O vuei lâ a Tarcint a fâmi insegnâ a intaiâ il gno çoc di len e a fâlu deventâ une biele mascare tomât. Ven cun me, sù mo! Volêso fâmi domandis su altris argoments che o vês tante curiositât? O volêso fâ une dediche? Mandait a maman@sportelfurlan.eu o mandait un WhatsApp al numar 3714729022. O leiarai dut in trasmission. Fasìn un zûc. Savêso ce che e je une sarpintine? E je il rodul di cjarte colorade che si tire a Carnevâl. Sêso bons di contâ tropis sarpintinis zalis che a son in cheste imagjin in 5 seconts? Pronts? Vie! Lis sarpintinis zalis a son dôs. Lis vêso cjatadis dutis? E cumò contait chês di colôr ros. Trê, doi, un, vie! Lis sarpintinis rossis a son dôs. E chês blu? Cumò o vês 3 seconts. Pronts? Vie! Lis sarpintinis blu a son dôs. Se lis vês cjatadis dutis, o sês pronts pal Carnevâl. Dami chi la tô manute, che ti conti une storiute di un mont plen di magjie, di amîs e fantasie. La cape di aur. E jere une volte une zovine che si clamave Lene, e jere cognossude par ducj i mârs cul sorenon di Lene la Rosse, e soredut parcè che e jere la fie di Ros il Boboros, il pirate plui trist che il mont al ves cognossût. Si conte che dopo vê metût a sac par dôs voltis la isule des capis di aur di Lignan, al fos stât mangjât vîf di un mostri marin teribil fûr al larc de cueste. Di chê volte nissun altri pirate al veve olsât taiâ par chês aghis. Come so pari, ancje Lene e veve cjavei ros fin a mieze schene, doi voi colôr smeralt e la muse puntinade di pivichis. No veve sigûr la gracie di une principesse, ma e veve cûr di vendi e dome une brame, svindicâ puar so pari. Par fâlu e ingaià lis piês ghignis di dutis lis covis di bucanîrs dal mont, e dopo metût adun il canaium e partì viers Lignan. Il viaç al fo lunc e faturôs, e Lene, cuant che i capitave di vê un tic di maluserie, e strengeve tes mans la golaine cu la cape di aur che i veve regalât il pari, tornant de prime fiscade su chê isule. «Tu viodarâs, pari, il mostri al fasarà une brute fin», e diseve. Dopo cuasi un mês sul velîr, a rivarin tes aghis di Lignan e a faserin rote pe isule des capis. No faserin in timp a indreçâ la nâf che il mâr, di cuiet che al jere, bot e sclop al butà in burascje. Il cîl si jemplà di nûi grîs e la ploie e tacà a vignî jù cuntun grant sunsûr. Su la nâf l'equipaç al veve il so biel da fâ, velis che a lavin sù, botis che a corevin di ca e di là pal puint, il tamon che al pirlave. Cu la code dal voli Lene e rivà a olmâ une code buie che e jere li par cjapâju sot e berlà a fuart: «Svelts! Voltait di bordi! Movêsi!» Lene e rivà a scjampâle, ancje se il galeon al jere un pêl slambrât e al veve pierdût pe strade cualchi pirate. Ben planc a rivarin tes aghis cuietis de lagune e a passarin li la gnot. Tal doman i bucanîrs a spessearin a comedâ il fisc che e veve fat la burascje. «Lait a justâ l'arbul maestri, voaltris repeçait lis velis, e tu disberdee lis rêts», e ordenave Lene. E tal dopo di misdì il galeon al jere biel pront par tornâ a veligjâ viers la isule des capis. «Stait in vuaite e ducj pronts a trai, mi racomandi», e disè la pirate. Il velîr al jessì de lagune e al cjapà la rote de isule come la dì prime. Chest colp al someave lâ dut dret, ma nancje finît di dî il cîl si fasè scûr, l'aiar al tacà a soflâ prepotent, lis ondis a jerin simpri plui grandis e dal mâr al saltà fûr un drac cun trê cjâfs e trê codis. «Ti ai cjatade, brute besteate! Fuarce, ciurme, dai dentri pulît!» e disè Lene. Il mostri al dè doi colps di code e mieç equipaç al svolà dret tal mâr. Lene intant e veve cjamât i canons e e dè l'ordin di fâ fûc. Pin, pon! Lis balis di canon a lavin di ogni bande e cualchidune e cjapà il drac che al veve tacât a spudâ aghe inglaçade cuintri dai piratis. Chei che no vevin chê di deventâ blocs di glace le mocarin di corse e Lene e restà di bessole. Il mostri al dè un ultin colp di code. E il galeon cun Lene parsore al lè a finîle intor de isule des capis, tal ultin blec di splaze. Cuant che si sveà, la lune e cucave di daûr dai nûi e Lene si invià viers il dentri di chê tiere. A man a man che e cjaminave però, la cape che e veve te golaine e deventave simpri plui lusinte. «Ma ce tal diaul sucedial?» e pensà. E cjalant ator e viodè che ancje dutis lis capis sparniçadis pe isule a lusivin. Ve che dut al veve un sens. La cape che e veve picjade pal cuel e vignive di li e po stai che so pari nol ves vût di cjapâle sù. Dut al someave sugjerî che la cape e apartignìs ae isule, e duncje Lene si gjavà la golaine e le poià suntun scoi. In chel un lusarili al inondà dute la isule e dal mâr al tornà vignî fûr il mostri, che però si disfantà in polvarine di aur, e intal stes moment, dilunc la rive dal mâr, al comparì un om cui cjavei ros e la bende sul voli. Al jere Ros il bobo ros, il pari di Lene. A pene che lu viodè, Lene no rivà a stratignî lis lagrimis e lu cjapà a bracecuel. I doi, dopo vê comedât il galeon, si inviarin viers cjase e a zurarin che no varessin mai plui tocjât une cape par dute la vite. Fruts, cumò al tache Ghiti! Sêso pronts par divertîsi cun Stele, Ghiti e i lôr amîs? Us spietin ancje su www.ghiti. it, intun mont di zûcs, leturis e videos. Mascaris di Carnevâl. Chest an a Carnevâl o vuei mascarâmi di astronaute. E jo di cowboy. E tu, Ors? No crôt che mi travistìs chest an. Parvie? Ih, l'an passât mi soi vistût di arbul e nissun mi à cjalât. Coriandui. O fasarìn une fieste, o puarti lis sarpintinis coloradis e i coriandui. Oh no! Parcè? Âstu pôre des sarpintinis coloradis? No, ma sâstu ce fature gjavâsi i coriandui dai aseis? Cjale, Vigji, ce che al pues deventâ un çoc di len. E tu che no tu mi crodevis. Oh, po ben, tu podevis vignî ancje tu a Tarcint. O ai viodût i mascarârs a intaiâ il len intune maniere une vore straordenarie. E cjale ce che a son stâts bogns di fâ. Ce bielis lis tradizions dal Carnevâl. E ca in Friûl o sin pardabon siôrs di usancis che si puartin indenant ancjemò in dì di vuê. Maman, fruts! E je rivade la zornade, fasarìn une ridade, cun braure jo tal dîs, clamìn adun parint e amîs, ducj insiemi inte cjasute, scoltarìn une storiute, conti zûcs e mûts di dì. Ogni dì si fâs cussì, dut plui biel dal gran furlan, no sta pierdi di papà, no sta lâ lontan.